Wah, sikat-sikat. Kuah, apa jak. Wah, itu ya, suruh lah itu, Nek. Itu syarat kampung. Kakak. Apa ni dia, Nan? Itu apa? Tandar. Nah, batas, oi. Tandar. Oh, tandar. Anu, songo tandar no dia. Iye wah entan. Live neh, ndeq ma bai mulai. Halo guys, ndeq ma mulai neh, kari seberaq. Kari seberaq neh. Ndeq ma mulai. Metundanga. Iye, nage. Untuk undangan. Suruq ngeteh dulu nih, nih. Yang ngupi dulu. Suruq te ngupi julu, ndeq ma mulai. Anu, moye bae te. Jangger lima jari. Live aku nani. Dia aran cewek. Dia cewek. Nendek William nomor. Nendek kawin aki, ada, aki pelik ti dong kawin. Terus nak jadi jangger. Agak lemak am kawin dia. Nendek bisa ngecas. Ini baik. Wah. Ah, aneh. Kata mana cak, dendeq. Kejap. Tunah malu. Lima jari joget. Jauh. Pasangan tu. Bapak. Iya, jogetan ni lagu lima jari joget. Ini kerupuk ni. Mau. Ini kerupuk dia. Oh, ni. Oh. Teteh. Ini tak lawan. Eh, salah. Nanti joget. Oleh jari je dulu. Aku kancem ndeq melen ndeq, Mas. Ni, untuk undangan. Untuk gubur. Mangan ini anak ki. Mangan. Oh, para amun ke ndeq anu mele mangan colek seketilun ketemu bapak tu. Colek. Oh, penyanyi. Andre maju. Deh, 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 aneh, aneh, aneh. Nggih, dayen gelanggang. On. Dayen gelanggang. Selawing ni. Meh, meh. Anu, tutup kanan. Meh. Ane kupi ade mana? Anu. Hah? Wek, anu, nari ni dah. Udah dulu ya. Nanti kita sambung lagi. Mau pindah joget. Serem suaranya.